UNTL sei kontrata fali dosente reformadu sira hodi hein rekursu foun husi Komisaun Funsaun Públika. Diretór Nasionál Rekursu Umanu Universidade Nasionál Timor Lorosa'e hatete, dosente no ajente administrasaun UNTL na'in 30 resin mak reforma ona. Maibé UNTL hanesan instituisaun autónomu mak sei kontrata fali dosente reformadu balun ho termu sertu, hodi kontinua hanorin estudante sira, to'o Komisaun Funsaun Públika lori rekursu foun ba substitui dosente reformadu sira-ne'e. UNTL seidauk bele prenxe lakuna sira ida-ne'e, UNTL bele uza fali ninia estatutu hanesan instituisaun autónomu, ne'ebé ke posibilidade la UNTL atu halo kontratasaun interna, liuhusi termu sertu, ba dosente sira ne'ebé ke tama ba idade reforma atu bele hanorin nafatin, to'o bainhira ita bele hetan ona rekursu foun sira ne'ebé ke bele substitui sira atu hala'o atividade dosénsia nian. Entretantu, dosente na'in 22 ne'e, maiór parte mak iha departamentu akadémiku língua portugeza. Dosente permanente iha ne'ebá ne'e 13 pessoas, 11 pessoas tama hotu idade reforma. Entaun, situasaun iha departamentu ida-ne'e mak sai risku liu. Espera katak liuhusi koordenasaun ho señór dekanu, ho diretór departamentu, ita bele halo ezersísiu ida para mantein nafatin atividade lesionasaun, atividade akadémika la'o normál nafatin, perante husi situasaun ne'ebé ke UNTL hasoru, liuliu dosente na'in 11 ne'ebé ke tama ba idade reforma husi Aleinde ne'e mós, Câncio Monteiro informa, dosente reformadu sira-ne'e naran sei iha lista prezensa UNTL nian, tanba seidauk iha desizaun finál husi Funsaun Públika atu hasai dosente reformadu sira-ne'e naran husi lista. No entantu, iha tempu ida-ne'e, dosente ho funsionáriu sira-ne'e bele mai servisu mós di'ak, la mai servisu mós, iha fleksibilidade ba sira, hodi hein sira-nia desizaun finál. Entaun, iha mós fakuldade ka departamentu balun ne'ebé ke koordena ho rekursus umanus, katak daudaun ne'e iha hela preparasaun, tanba kalendáriu akadémiku sai tiha ona, iha hela preparasaun atu fó tarefa servisu ba dosente sira. Será ke dosente sira ne'ebé ke tama idade reforma ida-ne'e, ami bele atribui matéria sira ba hanorin ka lae? Maibé informasaun ne'ebé ke ha'u informa ba sira katak sira-nia status agora ne'e hein de'it ona lista definitivu, omologasaun husi Komisaun Funsaun Públika. Se, por ezemplu, la sai iha janeiru ida-ne'e, entaun sira sei iha direitu atu asesu ba sira-nia direitu tomak, hanesan funsionáriu, dosente karik ho saláriu báziku, mais tan ho subsídiu akadémiku, sira iha direitu atu simu. To'o bainhira mak lista ida-ne'e publika ona, automatikamente sira-nia status kotu ho UNTL, i sira ita entrega ba Seguransa Sosiál para bele trata sira-nia direitu ba pensaun velhice ninian. Para funsionáriu permanente, sira iha direitu tomak atu mai, i sira-nia naran seidauk hasai husi ba lista prezensa, enkuantu rekursus umanus seidauk bele formalmente informa ba sira katak desizaun finál husi Komisaun Funsaun Públika mak ne'e ona. Entaun, sira sei bele mai asina lista prezensa. I karik la mai mós iha orientasaun husi Komisaun Funsaun Públika, iha fleksibilidade. Tuir dadus husi Diresaun Nasionál Rekursu Umanu UNTL, funsionáriu permanente ne'ebé mak hala'o knaar iha UNTL hamutuk 400 resin, husi númeru ne'e 30 resin mak reforma ona, no maioria dosente sira husi Departamentu Língua Portugeza. Ekipa kobertura, GMN.